Sòm 15. Bondié Senyè, ki moun ki pé rété lakay ou? É ki moun ki pé mété kò'y anlè montann ou a ki sakré? Sa an moun ki ka maché dwet an tout zafè'y, ki toujou ka fè sa ki bien, é ki toujou ka palé silon lavérité ki an fon tjè'y. I pa ka ba moun kout lang. I pa ka fè ayen ki pé fè kanmarad li mal. É i pa ka maché adan pies kouyonnad. I pa ka pran wotè moun ki ka fè lafet épi Bondié, men i ka konsidéré tout moun ki ka respekté Bondié. I toujou ka tjenbé pawol li, menm si sa ka kouté'y chè. Si i ka prété'w lajan, i pa ka mandé'w pies entérè. I pa ka vann kò'y ba pèsonn pou manti anlè moun ki inosan.